Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Афинанстә хьыԥшымра. Пицунда ақалақь ахатә биуџьет аиура иазыхиоуп. Уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Ашәышықәсқәа иргәылсуа агәеисыбжь. Амилаҭтә библиотека аԥҵоижьҭеи иҵит 105 шықәса. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ишәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы, даҽаџьара ииашәымган. Амчыбжь ажәабжьқәа рахь ҳаиасуеит. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Аԥсны Ахада иаԥшьгарала, мшаԥымза 2 инаркны 4-нӡа ҳтәылаҿы имҩаԥысраны иҟоуп Жәларбжьаратәи аекономикатә форум «Аԥсны аԥеиԥш азы аинвестициақәа» захьӡу. Ҳазҭоу амчыбжь азы аекономикатә форум иазкны абрифинг мҩаԥигеит аԥыза-министр Владимир Делба. Аиҳабыра рхада излазгәеиҭаз ала, афорум ашҟа ааԥхьара рымоуп Урыстәыла арегионқәа рхадацәа, Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев зхадараҿы дыҟоу аделегациа, иара убас Таџьикистан, Ҟырӷызсҭан уҳәа атәылақәа рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭоуп аиқәшаҳаҭрақәеи амеморандумқәеи жәпакы рнапы рыҵаҩра. Амчыбжь аҩныҵҟа Лыхны ақыҭан иаатит ашьапылампыл асырҭа маҷ. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Адәы маҷ аргылара нап аркын аҳәынҭқарра ахада идҵаҟаҵарала ҵыԥх уажәааны, ахархәара рзун аҳәынҭқарратә биуџьет аԥарақәа. Ари аус хаҭала хылаԥшра аиҭон атәыла ахада Бадра Гәынба. Ашьапылампыл асырҭа 800 метра ԥшьыркца аҵанакуеит, иамоуп 150-ҩык ахәаԥшцәа ахьтәаша аҭыԥ. Иара убас Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи аҵарадырра аминистр Хана Гәынԥҳаи Гәдоуҭа ақалақь актәи абжьаратә школ иаҭааит. Ахада иазгәеиҭеит, ари аҵаратә усбарҭа аҭагылазаашьазы иааиԥмырҟьаӡакәа адырра шиоуа, ишазымхо аклассқәа, убри аҟынтә ашкол акорпусқәа руак шеиҭашьақәыргылатәу. Ахыбра аҭагылазаашьа гәаҭан, аҳәынҭқарра ахада арҵаҩцәа иреиҳәеит ари акорпус аиҭашьақәыргылара ишалаго, зегь раԥхьа иргылан аԥенџьырқәа шыԥсаххо. Егьырҭ ауснагӡатәқәа зегьы рзы уажәнатә апроект-сметатә шәҟәқәа реиқәыршәара нап аркуп. Арҭ амшқәа рзы Бадра Гәынба археологиатә ԥшаарақәа ахьымҩаԥысуа Аҟәатәи аԥшаҳәа даҭааит. Аекспедициа анапхгаҩы Алик Габелиа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит ажрақәа шымҩаԥысуа атәы. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥшаахқәа аҭоурыхтә ҵакы шрымоу. 50-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы аԥшаҳәа аргылараан аҵарауаа аҭҵаарақәа аамҭа маҷны ирзоурыжьит. Уажәы археологцәа ирбоит кьыс змам акультуратә ҿыгҳарақәа. Иара убас Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Аҟәа ақалақь анапхгареи археологцәеи иара аҳҭнықалақь аԥшаҳәа аиҭашьақәыргылара иалацәажәеит. Атәыла ахада анапынҵа ҟаиҵеит аԥшаҳәа аҭоурыхтә хәҭа аиҭашьақәыргылареи аҭҵаареи анхыркәшахо аҿҳәара шьақәыргылазарц, аихшьаалатә проект идыргаларц. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи зеиҭашьақәыргылара иаҿу аԥшаҳәа зегьы шьапыла ианысит. Дара игәарҭеит аусурақәа шцо. Абраҟа иҳәатәуп, аԥшаҳәа хәҭа-хәҭала Ҭаҭарсҭани, Башкортостани, Аҟәатәи ҳаиртә баӷәазеи, Урыстәылеи Аԥсни аус зуа абизнес напалақәа рыбжьара ишеихшахо. Агәаҭарақәа рнаҩс Бадра Гәынба аихшьаалақәа ҟаиҵеит. Ҭоурыхтә хәҭа ҳҳәозар, аԥшаҳәаҟны имҩаԥысуа аусқәа ари хаҭала арццакра аҭахуп ҳәа иазысԥхьаӡом, избан акәзар, ҭоурыхла иҳамоу алшара ҳхы иархәаны, ҳара ҳархеологцәа имҩаԥыргароуп иара анаука иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа. Сгәы иаанагоит, уи аганахьала алшара раҳҭап, иара ахарџь иаҭахугьы азаҳԥшаауеит, ас еиԥш иҟоу аусқәа амҩаԥгаразы. Егьырҭ ахәҭақәа рҿы ҳахәаԥшуазар, аусқәа ишаамҭану еиԥш амҩаԥысра иаҿуп, абыржәы иаҳбо ахәҭа зегь реиҳаӡа, ус иуҳәозар, аԥыжәара амоуп. Татарстан Ареспублика ахаҭарнакцәа еиҿыркаауа аԥшаҳәа ахәҭаҿы аусқәа даара ибзиаӡаны ицоит, иара иахәҭоу хықәкыла аамҭагьы рҽаҭагӡаны иҟоуп. Апроблемақәа ҳазхьымӡо аусқәа ыҟоуп, сгәы иаанагоит, ас еиԥш аицәажәара мҩаԥганы аусқәа џьара-џьара иаҳарццакып ҳәа. Асасцәа иаҳзаауа рыԥсы ахьыршьо аԥшаҳәа аҭыԥ аиҿкаара акыр иаԥсоуп, акыр ҳара атуризм аганахьалагьы алшара ҳанаҭоит. Иаҳа амҽхак нарҭбааны, ҳтәыла иаҭаауа ҳасасцәеи ҳауаажәлар рхаҭарнакцәеи алшара аԥсшьаразы арыҭаразы. Мышқәак раԥхьа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы аҳәамҭа ҟаиҵеит ақалақьқәа Пицундеи Афон Ҿыци рхатә биуџьет аԥҵара азин рыҭаразы. Рықалақь афинанстә хақәиҭра аиурц азы Аԥсны Ахада ишҟа аҳәара ҟарҵахьан Пицунда ақалақьтә еизара адепутатцәа. Абри аԥшьгамҭа инамаданы Аҳәынҭқарра Ахада аусуратә гәыԥ аԥиҵеит. Иазгәаҭатәуп 2015 шықәсанӡа ақалақьқәа рхатә биуџьетқәа шрымаз. Уажәы ҩаԥхьа уи азыхынҳәра ирнаҭо анаҩстәи анҵамҭаҿы. Пицунда Аԥсны акурорт хадақәа ируакуп, аԥхын арахь иаауеит хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа. Ақалақь ахадараҿы ишырҳәо ала, араҟа идырҳаз аԥарақәа зегьы ақалақь аҿы иаанхаӡом. Зыӡбахә ҳәоу атуристтә бизнес, асасааирҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, ахәаахәҭырҭақәа рҟынтәи ахашәалақәа роуп. Ахадара ражәақәа рыла, арҭ аԥарақәа рыхәҭак аҭыԥ аҿы инхар ақалақь иалшоит иаҳа ирласны амҩақәа реиҭашьақәыргылара, аԥшаҳәа арԥшӡара, аԥсшьаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи рзы аҭагылазаашьақәа реиӷьтәра. С появлением бюджета в городе Пицунда многие локальные вопросы могут применяться сразу на месте. Что касается развития инфраструктуры города или каких-то новых строящихся объектов, сейчас на данном этапе, например, нам по спортивному комплексу помогает Гагринский район. Так бы эти работы мы могли проделывать сами. Также можно будет планировать вообще, в принципе, жизнедеятельность нашего города не только на год, а на какую-то долгосрочную перспективу, что позволит создать благоприятные условия для пребывания туристов, так как мы туристический город, и перейти уже на круглогодичный сезон, что позволит собирать налогов на, уже сказать, не на краткий период времени, на летний период, а на круглый год. 2026 шықәсазтәи ақалақьтә биуџьет 56 миллион мааҭ ыҟоуп. Арҭ аԥарақәа шамахамзар ақалақьтә инфраструктура ахылаԥшрахь ицоит. Уахь иаҵанакуеит ақалақьтә нхамҩа усбарҭа, ахәышәтәырҭа, ахадара ахаҭагьы. Арҭ акрызҵазкуа обиектқәа зегьы ақалақь абаланс аҿы иҟоуп. Абиуџьет шьақәдыргылоит араион аҿы. Ақалақь ҿиоит, алагалақәа ирыцлоит, астатус ҿыц алшара ҳнаҭоит афинанстә хархәагақәа еиҳа хра рыманы реихшара, рҳәоит ақалақь ахадараҿы. Ҳхатәы биуџьет ҳамаӡам иахьа, убри азыҳәан апроблемақәа рацәаны иахылҵуеит. Иахьа ҳақалақьқәа ҳа ҳҿы ианааилак азҵаарақәа рыманы, урҭ рызҵаарақәа рыӡбара азыҳәан иаҭахуп ирласны, ирццакны рызҵаара аӡбара. Уи еиҭа даҽа проблемак ахылымҵарц азыҳәан, ҳара ҳганахьала абиуџьет ҳамазар, иҵегьы ирласны, иҵегьы амчра ҳаманы ҳара ҳҟалар, ҳақалақь, ҳадминистрациа, ҳақалақьтә еизара амч иҵегьы аиут, насгьы ауаа рыпроблемақәа еиҳагьы ирласны иҳаӡбаратәы алшара ҳауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит ҳара. Хымԥада, апроблемақәа рацәаны иҳамоуп ҳақалақь аҿы. Аха раԥхьаӡа иргыланы апроблемас иӡбатәу ҳәа са сгәы иаанагоит, ҳауаажәлар, ҳақалақьуаа ргәабзиара, ргәамч иазку апроблемақәа роуп аԥхьаӡа иқәҳаргыло. Убарҭ апроблемақәа наҳӡбалак аамышьҭахь ҳаиасуеит егьырҭ апроблемақәа рахь, ҳақалақь арԥшӡара, ҳақалақь амҩақәа, насгьы урҭ иахылҵуа апроблемақәа зегьы рыӡбара. Иахьа араионтә биуџьет аҟынтә ирзоурыжьуа аԥара анырзымхо ыҟоуп, уи иахҟьаны ицәырҵуа апроблемақәа жәпакы рыӡбара залыршахом. Убри аан ақалақь ахадара ирҳәоит Гагра араион анапхгара ацхыраара шрырҭо. Араион аганахьала аилкаареи адгылареи шыҟоу, аха ақалақь шәхьеит, афинанстә хьыԥшымра иазыхиоуп ҳәа агәаанагара рымоуп дара. Абиуџьет ашьақәыргыларазы ақалақь ахатә ресурсқәа амоуп. Атуристтә обиектқәеи хыԥхьаӡара рацәала асасааирҭатә номерқәеи, азеиԥш крыфарҭақәа русуреи, адгьылтә шәахтәқәеи, урҭ зегьы ихатәроу шәахтәқәҵаратә базоуп. Пицунда еиднакыло аԥара аналогла Пицунда иазхаратәы иҟоуп ҳәа ҳара иаҳԥхьаӡоит. Хымԥада, аус ануу, апроблемақәа иҵегьы проблемақәак цәырҵыр ҟалоит, узқәгәымӷуа апроблемақәа цәырҵыр ҟалоит. Урҭ рыӡбара азыҳәан Пицунда иалымшаргьы, ареспубликатә биуџьет ҳацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха иахьа ҳшыҟоу ала, еиднакыло Пицунда аналогқәа рыла ҳара ҳхы ҳбаратәы ҳаҟоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Аналогқәа еидаҳкыло Пицунда еиҳарак атурист сезон иадҳәалоуп. Аха уажәы Пицунда ақалақь аҟны аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ӡынгьы-ԥхынгьы аусура иаҿуп. Аӡынгьы аԥсшьаҩцәа рыдыркылоит, уи иахылҵоит аналогқәа. Насгьы Пицунда аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рацәаны идыргылоит. Убри аҟынтә ҳара ҳгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы аналогтә база иацаҳҵоит, иҵегьы аналогқәа шьҭаҳхуеит, ареспубликахь иаҳашьҭуа аналогқәагьы шьҭыҵуеит, ҳақалақь аҿы иаанхогьы аналогқәа шьҭыҵуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Апроект нагӡахар, Пицунда ахала ахашәалақәа рыхәҭак реихшара алшоит, макьаназы ари аԥшьгара иалацәажәоит. Уи нагӡаны иҟалар, акурорт афинанстә хьыԥшымрахь акрызҵазкуа шьаҿоуп. Асмаҭ Гәниа-ԥҳа, Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ҳтәыла ихадоу акультуратә центрқәа ируаку Иван Папасқьыр ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарра амилаҭтә библиотека аԥҵоижьҭеи иҵит 105 шықәса. Ари арыцхә атәыла аҭоурых ианылаз епоха дуӡӡоуп. Аԥсны амилаҭтә библиотека амҩа хьанҭа ианысны, ашәҟәқәа рыҵәахырҭа мацара акәымкәа, ихадоу культуратә ҵаратә хәышҭаараны иҟалеит. Араҟа инхоит абиԥарақәа ргәаларшәара, зеиуа маҷу аҭыжьымҭақәа, ажәлар рдоуҳатә ҭынха. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны абиблиотека аҽшаԥсахуаз, ҳаамҭазы иқәнаргыло ахыдҵақәа ртәы амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа иҿцәажәараҿы. Иарбан етап хадақәоу 105 шықәса рыҩныҵҟа амилаҭтә библиотека зхысыз, нас убри аетап хадақәа шәырзааҭгылар ҳҭахын. 29 март азыҳәан Совет народных комиссаров апостановление ҟарҵеит аԥхьарҭа аартра. Убри ала иалагоит иахьатәи амилаҭ библиотека аҭоурых. 1928 шықәса рзыҳәан иара иахырҵеит ареспубликатә ԥхьарҭа ҳәа ахьӡ. Аетапқәа даараӡа ихьанҭаны иҟалеит абызшәа анадыркы, аха уи иаанагаӡомызт, қырҭуа шрифтла иҭыҵуаз Аԥсны ашәҟәқәеи агазеҭқәеи аизгара усгьы абиблиотека аус аҿы ихадоу усуп, уи иаҿын. Аамҭа ҿыц анааи, 55 шықәса рынахыс акьыԥхь аурыс графикала ианыҟала, уи аетап зынӡа аҽакхеит, избанзар, ашколқәа аатхеит, аԥсуа школқәа, абиблиотека ихадоу хәҭакны, хәышҭаараны иҟалеит убри аамҭазы азыҳәан, избанзар, атәыла иахьынӡанаӡааӡо Аԥсны ахәыҷы иазыхьӡаӡомызт. Ашколқәа рҿы анбан нагара, арҵага шәҟәқәа нагара, уа абиблиотека иалшаз даараӡа ирацәоуп. Иара ҳзыҩнатәоу абри абиблиотека мацара акәӡам, егьырҭ абиблиотекақәа раионқәа рҿы иҟаз, ақыҭарақәа рҿы иҟазгьы зегьы-зегьы ахархәара рыман. Аԥхьара хаданы иҟан, ауаа згәаҟуан, аҩыра аԥхьашьа рҵарц ликбезқәа аатит. Убраагьы абиблиотекарцәа ралагарала даараӡа иӷәӷәоуп, избанзар, анбан дырҵара абиблиотека усзуҩцәа хаданы иалахәын. Убри аҟынтәи аԥсуаа зегьы аҩыра аԥхьашьа анырҵа, гәахәарыла ирҭаххеит аԥсуа шәҟәқәа, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирыҩуаз иаԥхьарц. Дара иаатырц дунеик акьыԥхь иабахьаз, ну, адунеи аҿы иҭыҵуаз ашәҟәқәа Аԥсны усгьы иҟан, аха аиаша шәасҳәап, рыхдырреи ауаҩы интеллект аизырҳара абиблиотека ала иалнаршаз даараӡа ирацәоуп. Убри аамышьҭахь Аџьынџьтәылатә еибашьра 41, 45 шықәсқәа рзы иаан, абиблиотека усҟан изҿыз убри акәын. Ара ҳаԥсны иҟан ахәышәтәырҭақәа, аибашьцәа ахьырхәышәтәуаз. Убра агазеҭқәа даараӡа ирацәаны ирнуп, книгоноши ашәҟәқәа рзыргон, ахәцәа ахьышьҭаз рымаҵ руан. Абас абиблиотека аусзуҩы есымша злымҳара ду иман аԥхьаҩ иадыԥхьалара, аԥхьаҩ ирҳара. Аетап дуӡӡаны иҟалеит ҳа ҳџьынџьтәылатә еибашьраан еилаԥыххааны иҟаз абиблиотека система зегьы. 402 ҳәынҭқарратә библиотека иҟаз, иахьа уажәраанӡа иугозар, 35 библиотека роуп еиқәханы иҟоу. Убра еилоуп анаукатә библиотекақәагьы. Аимадара дуӡӡа ҳабжьоуп Урыстәыла абиблиотека ихадақәоу, афедералтә библиотека ҳәа зышьҭақәоу, аԥхьа иргыланы Ленинка ҳәа изышьҭоу абиблиотека, иара Некрасов ихьӡ зху Москватәи ихадоу абиблиотека, Краснодар атәылаҿацәаҿы иҟоу абиблиотекақәа, Нхыҵ Кавказ милаҭ библиотекақәа, Адыгеиатәума, Кабардино-Балкариатәума, Карача-Черкесиатәума, иахьабалак аинырра ҳамоуп, убрахьынтәигьы иҳауа, хәыда-ԥсада иаҳзаарго ашәҟәқәа рыла ихаҳарҭәаауеит. Ҳара хықәкыс иҳамаз, иахьа иуҳәар ауп, атехнологиа ҿыц абиблиотека аус аҿы аларҵәара. Уи ҳара ҳалагеит 2000 шықәса, аха ахацҳаркит 2003 шықәса рзы. 2015 шықәса рзыҳәан, сентиабр азыҳәан, еиқәышәшәа абиблиотека ҳнапы иадыркит, аиасра ҳалагеит. Вот етап ҿыцуп 2015 шықәса. Абиблиотека азыҳәаны. Ҳфондгьы ықәҳаргылеит, ҳалагеит, иуҳәозар, полная версия электронного каталога, иааҟаз ашәҟәы, апериодикеи рызегьы акаталогизациа азаауеит. Ҳфонд зегьы еилыхха иаадыруа ҳҟалеит. Ашәҟәқәа зегьы ҿыц инвентаризациа ихаҳажьит, ҿыц электронный каталог ҟаҵатәыс иҳақәшәеит. Убри ҳаиааит, аиаша шәасҳәап, сколлектив усҟаны ҳаицҿакны, 2025 шықәса рзы, ишыжәдыруа еиԥш, 150 шықәса Дмитри Иосифович Гәлиа ихыҵит. Иҟаӡамызт Дмитри иҭынха, Дмитри Иосиф-иԥа Гәлиа иҭынха абиблиографиатә рбага инҭырҳәацааны аԥхьатәи ишәҟәы инаркны иахьа уажәраанӡа. Вот 150 шықәса ихыҵра иазкны библиографиатә рбага ихаҭәаау амилаҭ библиотека иалшеит. Абри акы. Аҩбатәи, ишыжәдыруа еиԥш, 2025 шықәса рзы 80 шықәса ихыҵит Владислав Григорьевич, ҳаԥхьатәи апрезидент, ҳҳәынҭқарра шьақәзыргылаз. Убри, ишыжәдыруа еиԥш, аполитикахь, аҳәынҭқарра ахада рахь днеиаанӡа анаука аус инапы алакын, инапы иҵиххьаз аусумҭақәа рацәан, убригьы изкны абиблиографиатә рбага ҟаҳҵеит 80 шықәса ахыҵра иазкны. Ара даже иҳаԥшааит ВАК аҿы иара анаукатә усумҭақәа знылахьаз ажурналқәагьы ԥшааны абра ихарҭәааны иҟаҳҵеит. Ари ихьӡара дуӡӡоуп, аиаша шәасҳәап, наукатә ҟазшьа змоу 26-тәи амзар ҭҳажьит, ихарҭәааны, апрофессионалтә азнеишьа аҳаракыра змоу сусуҩцәа рыбзоураны абарҭ аихьӡарақәа ҳамоуп. Иара убасгьы Санкт-Петербург, Урыстәыла иамоуп аҩбатәи амилаҭ библиотека Санкт-Петербург аҿы. Убраҵәҟьа иҵәахуп Дмитри Иосиф-иԥа Гәлиа еиҭеигаз ԥсышәала Евангелие. Убри подарочное издание аимператор изыҳәан иҟаҵаны иҟан. Убри убра иҵәахуп. Убри електронтә версиа ацифровка ҟаҵаны ҳамҭас иаҳзааргеит, 2023 шықәса рзы иҵәахны исыман. Абри 150 шықәса анихыҵуаз, Аԥсны иҳалшоит. Даур Гәымба ҳәа доуп артель еиҿкааҩы, абри иара ашәҟәы ҟаиҵеит. Иара убас 2023 шықәса рзы даҽа аартра дук, даҽа еихьӡара дуӡӡак амилаҭ библиотекаҿы иҟалаз атәы шәзеиҭасҳәар сҭахуп. Атехнологиа программада изыҟалаӡом. Убарҭ апрограммақәа даараӡа ирацәоуп. Аха амни Крымтәи абиблиотека конференциақәа, ажәларбжьаратәи аконференциақәа мҩаԥызгоз аиҿкааҩ Иаков Леонидович Шрайберг аверсиа ҳаиҭеит, шәхы иашәырхәала, ишәҵала ҳәа, 2003 шықәса раахыс. Убри аҵара ҳаҿын, аха алицензиа амазар акәын. Убри алицензиа аахәара ҳара ҳадхалеит 2023 шықәсанӡа. Ҳара ҳаатит адунеи азыҳәан, доступ рыманы зегьы-зегьы. Ҳаргьы уахь ҳцо, дара рахь информациа ҳауа, ҳаргьы абас иҳауа. Аха даҽа хадароу дуӡӡак, иахьа Урыстәылатәи абиблиотека ассоциациа ахада дыҟоуп, генеральный директор Российской государственной библиотеки Дуда Вадим Валерьевич. Убри иҳаиҭеит открытый доступ, урысшәала исҳәоит, к виртуальному читальному залу Российской государственной библиотеки. Ара уааир, изахәҭоу уинформациа ҭоугала иузаадыртуан. Аиаша шәасҳәап, даҟьа дуӡӡак ҳа ҳзы абри абиблиотекатә сообщество Аԥсны амилаҭ библиотека ахьалалаз ҳа ҳзы гәадуроуп, аартра дуӡӡоуп. 2025 шықәса рзы 914 хьӡы змоу ашәҟәы ихымԥадатәу екземпляр ара, Урыстәылатәи ихадоу абиблиотека иоуа аҟынтәи х-екземплиарк рҟынтәи екземплиарк Аԥсныҟа иаҳзааишьҭит. 18 декабр азыҳәан иҳауит. Ҳахьӡахьеит, иџьашәшьароу убри 914 екземпляр иҳауаз обработка зуны афонд иалаҳҵахьеит. Избанзар, убасҟак агәышьра ҳамоуп, ашәҟәқәа маҷны иааҳхәоит. Аԥхьаҩцәа ыҟоуп, аха ушьҭа ари адаҟьақәа иааҵаз уи ахархәара амоуп, аха ашәҟәы напаҿы иануқәу иҳалҵшәа дуӡӡа амоуп. Аԥсны адесанттә еибашьцәа реидгыла акрызҵазкуа аусмҩаԥгатә еиҿнакааит. Иҭахаз рҩызцәа ргәаларшәареи аидгыла аиҭарҿиареи хықәкыс измаз аиԥылара мҩаԥыргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аидыслара ӷәӷәақәа ахьымҩаԥысуаз Гәымсҭатәи ацҳаҿы. Инарҭбааны ҳҭыхратә гәыԥ иаздырхиаз анҵамҭаҿы. Аҿагылареи ақәԥареи ирсимволхаз Гәымсҭатәи ацҳа аԥсуа-қырҭуатә еибашьраан афронт цәаҳәа хаданы иҟалеит. Ара имҩаԥысуан зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аидысларақәа, ара иҭахон ахақәиҭра иазықәԥоз ҳарԥарцәа. Аибашьра иалагылаз ирцәыуадаҩуп урҭ аамҭа хьанҭақәа рылацәажәара, аха адесанттә еибашьцәа рхеилак иахьа ара еизеит, ирывыршьааз рҩызцәа ргәаладыршәарц, реиҿкаара ԥхьаҟатәи аусура азԥхьагәарҭарц. Аԥсны адесантуаа рхеилак аԥҵан 2008 шықәса рзы. Усҟан уи еиҿкааны дахагылеит Гиви Адлеиба. Иҭахаз рбаҟақәа раартра, аветеранцәа ацхыраара рыҭара уҳәа инарыгӡоз аусқәа рацәан. Нас МВО, ПВО ҳәа иахьааз, уа ҳнеиуан, абарҭ Урыстәылантәгьы иаауан, убра ҳаиқәшәара аҟан. Ҳаиқәшәараҿы ҳазлацәажәоз абри зыԥсы ҭаны иаанхазы, иҳацәҭахаз ртәы, нас абарҭ рҭаацәа ҳазларыхәаша, иҟаҳҵаша ҳаԥхьа зегьы абри Гиви иқәиргылон азҵаараны. Иҳалшоз ала, уажәы иҭахаз ҳара ҳхатә џьабаала, ирацәоуп Гиви Адлеиба иҟаиҵаз абаҟақәа ргылараҿ. Нас рҭаацәа абарҭ День Победы иоума, амш аиааира анаҟаз изықәнагоз, нас амедальқәа уажәы ирыԥсы ҭаӡамкәа рҭаацәа ирзаҳгон, иубилеин иоума, исоума. Ну, ҳгәаҿы иаанхар даргьы ҭаацәак ҳмыжьырц. Работа какая была? Интересная была работа в чём? Мы в лагерь детей возили. Военно-патриотическая тема. Сюда приезжали дети в 2009 году летом с Димитрова, Московской области, с Тамбовской области. Мы в этот же год возили наших детей, детей ветеранов в Тамбов. И наши дети в военно-патриотической теме, значит, были, даже и на полигоне стреляли специальных, значит, полигон для разведки, для спецназа. Мы там наших детей в форму одевали, каждому был офицер представлен. То есть была интересная работа, и детям нравилось. И а Гиви, как, вот чем жила организация? Следила за памятники, открывала памятники. Гиви Адлеиба дыруаӡәкын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалагылаз аԥсадгьыл апатриотцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амзақәа рзы анапхгара иҭон Тҟәарчалтәи актәи абаталион. Мрагыларатәи афронт аҟны астратегиатә ҵакы змаз ажәыларақәа жәпакы ирылахәын. Анаҩс Гиви Родион-иԥа диасуеит мраҭашәаратәи афронт ахь. Иара илиршеит Урыстәылатәи архәҭа ҷыда «Альфа» Аԥсныҟа аагара. Уаҟа еибашьуан акыр аԥышәа змаз афицарцәа. Ҳәарада, ас еиԥш архәҭа ҷыда аԥсуа еибашьцәа иахьрывагылаз ицхыраагӡа дуун. Ари архәҭа Гиви Адлеиба напхгара аиҭон аибашьра цонаҵы. Иааирԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзы ианашьан Леон иорден. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы еиҵагылоу аҿар аԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡара иазкыз аусқәа инапы рылеикуеит. Имчқәа, илшеит, дреигӡомызт дызхагылаз адесантуаа рхеилак азы. Иара иԥсҭазаара далҵижьҭеи 10 шықәса иреиҳауп. Иԥа Баҭал уалны иԥхьаӡеит иаб иус анагӡара. Он настолько сильно, активно, от души этим занимался, после него было затишье. Затишье, мы сейчас как раз-таки хотим возродить это все, чтобы оно с теми же силами работало, как это было с 2008 года, со дня основания Союза десантников Абхазии. Для меня, как для сына основателя, это не просто цель, это священный долг. У нас впереди много планов, много идей, которые мы будем осуществлять здесь. Поднимать патриотизм у молодежи, очень помогать ветеранам войны, семьям погибшим, ну, как это делалось ранее, только с новыми силами. Аҿар аԥсадгьыл абзиабара дыркра, аветеранцәеи иҭахаз рҭаацәеи адгылара рыҭара, аспорти агәабзиаратә ԥсҭазаашьеи рыларҵәара ирызку агәҭакқәеи аидеиақәеи еибырҳәеит адесантуаа рхеилак алахәылацәа. Иҷкәын Баҭал Адлеиба абри иара дҳазҵааны, абри еиҭа ишьақәсыргылоит, шәышԥахәаԥшуа, ҳара ҳаигәырӷьеит ари. Избанзар, ҳудгылоит, ҳувагылоуп ҳҳәан, иахьа убри еиҭа арҿиа ҳаҿуп, абри иара Гиви дызхьымӡаз, ҳара Бульба ҳәа иаҳҳәон, убри наҳагӡар ҳҭахуп, ҳа ҳаԥсы ҭанаҵы, абри адесантник аибашьра зхызгаз агәыԥқәа, ҳара аибашьраан зегь хаз-хаз гәыԥқәак ҳаҟан, зегь џьарак ҳаибашьӡомызт. Убри аҟынтәи еиҭа абри иаартны, еиҭа абри Бульба дызхьымӡаз, убри ҳахьӡар ҳҭахуп. Мы хотим работать с тем, чтобы наши дети могли общаться с российскими детьми. Это вообще международную организацию мы входим десантную. И мы, в общем, будем, чтобы дети дружили, дети общались и были готовы к любому экстремальному, вот, значит, бывают ситуации любые, чтобы они знали, что такое оружие, знали, как им владеть, знали, как выжить в лесу, как выжить в пустыне, как говорится. Вот, честно говоря, самое главное, чтобы растить патриота и чтобы не забывали наших ушедших. Еизаз аветеранцәа иргәаладыршәеит ирывыршьааз рҩызцәа, хатә гәаԥхарала иааны ирџьынџьмыз Аԥсны аԥеиԥш зыԥсҭазаара ахҭнызҵаз, ахьыԥшымра иазықәԥоз ажәлар рзы зхы иамеигӡаз арԥарцәа Витали Вольфи Александр Белиаки. Марттәи ажәылараан аҩадатәи Гәымсҭатәи ацҳала ицоз агәыԥ аминақәа ахьыҵаз иақәшәеит. Уа иҭахаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Александр Белиак. Ихыҵуаз 30 шықәса ракәын. Александр Белиак данԥсы ашьҭахь ианашьан Леон иорден. Группа десантников, в которую входил и Беляк, и Вульф, она к нам не относилась, потому что мы с января месяца держали позицию в Верхних Эшерах. И нам говорили, что мы будем прикрывать наступление. Но в итоге оказалось, что наш батальон весь был снят с позиции, и мы сами перешли речку и участвовали в наступлении на Сухум. Эта группа десантников, в числе которой был и Гиви Адлейба, и, соответственно, Беляк, Вульф или еще несколько ребят, они переходили по мосту и должны были захватить территорию кемпинга. Как бы я со слов и Гиви потом уже знал, что задача именно в этом состояла, их задача в этом состояла. И потом оказалось, что ребятам не удалось выполнить задачу, и здесь ребята начали погибать, потому что мины были разбросаны так хаотично и в таких местах, что именно Беляк как раз и подорвался. Они хотели скрытно пройти, но мины были разбросаны на самом деле хаотично и, соответственно, начали подрываться. Я даже со слов Гиви помню, как он рассказывал, что мин было очень много, и если даже, тем более ночь была, и, соответственно, никаких ни тепловизоров, никаких ни приборов не было для того, чтобы видеть. Соответственно, ребята, прижимаясь к стене, ну, возникали подрывы. И здесь уже и погибшие, и, в общем, и раненые. Иуадаҩыз марттәи ажәылара ашьҭахь Гәымсҭатәи афронт аганахьала ҳаҷкәынцәа маҷны иаанханы иҟан. Ақырҭцәа уи рхы иархәаны, хәажәкыра 27-28 ауха 120-ҩык рҟынӡа адесантникцәа ахьыҟаз Ешыратәи асеисмикатә лабораториа аганахьала ажәылара рҽазыршәеит. Даара иӷәӷәаз аминомиоттә мца ҟалеит, аимадара еиԥҟьеит. Адесантникцәа реимадара аҟәша акомандаҟаҵаҩ Витали Вольф ахәра шиоузгьы, Гәдоуҭа ақалақь аҿы аҳаирдесанттә архәҭақәа рымадара илиршеит. Еиҭашьақәыргылахаз аимадарала адырра зауз арратә вертолиотқәа алабораториа аихсра ахьымҩаԥысуаз ақырҭуа екстремистцәа ртәарҭақәа абомбақәа рылажьра иалагеит. Витали иоуз ахәра хьанҭа иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Иара анышә дамадоуп Алтаитәи атәылаҿацә Иаровои ақыҭан. Витали Вольф-иԥа, аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәаразы ԥсра ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵан. Аиԥылара иҳаҩсхьоу пату ақәҵаны, Аԥсны адесанттә еибашьцәа рхеилак адаҟьаҿыц аартра иадҳәалоуп. Ари ауаажәларратә еиҿкаара еиднакылоит еиуеиԥшым архәҭа ҷыдақәа, гәҭакыс ирымоуп алахәылацәа рхыԥхьаӡара аизырҳара. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Агәхаа, ҷыдала Амчыбжь азы. Иахьазы ишәҳардырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.